Aduh. Buung liburan. Masa 25 tali, 25 ribu, cang ni jak nenem. Satu, dua, tiga, 300. 50, 75, 150, bang 100. Hei. Apa? Nah, sore saluk. Cai mai. Ba mevaksin, pindo mevaksin, lengkap. Perlu bukti, Ben, perlu bukti, ha? Perlu bukti, nih, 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 tuh. Bo mevaksin tuh, nih. Nih, nih, nih. Nih, bo mevaksin. Nah. Bo pasang panas, Pak Yan, milu-milu, Ben. Kenapa, Cai? Buung liburan, Bang, Pak Yan, pe 100 tali, kone ke Kintamani, buung dadine, kena tiket masuk 25 tali per orang ajak enem, sing bes 150. Kuda? 25 tali. Cai kena tiket 25 tali den mengeluh. Suba bani melali kan, suba bani nelang pipis, Cai. Bojok itu harusnya sewajar-wajar nah gen, Pak Yan. Melali ke ada gunung, ada danau. Wajar, tuh. Cai kan oleh apa, Cai? Oleh gunung, danau, mau pelesiran, kemudian oleh pemandangan, pang refresh otak. Wajar, wajar. Dijadikan wajar. Gunung, danau, mau genep tuh. 25 tali. Per orang, Pak Yan, kene gumine. Men Pak Yan ditu taen nyewa lah di gunung, taen ngontrak lah di danau. Kan memberdayakan sumber daya alam. Keberatan cai mayah? Keras. Jani alih tongos melali ane sing mayah alih. Ijo melali. Karangasem melali. Cai kanti pegat uat matan caine mebalih Gunung Agung. Mayah? Gratis, Cai. Aku mau sengaja kerasa mau. Alih tongos ane sing mayah-mayah, be tawang ditu mayah sing de kemu. Masa kan buung, beke buung, bekemu, be 25 tali tak kira balik campin dak satu keluarga. Bedikin tungkas, lamun bani bayah, amun sing bani tongos len laku, ngujar repot, Cai. Tuh, wah, kalau tongos len. Keto kone. Halo, Mas Kere. Bo keputusan pemerintah daerah kone itu, bo dilegalkan, kan tapi kan masih dadi ditinjau ulang. Lamun liu masyarakat keberatan, lamun viral, nah, tunange bin 1000, 24 bisa kena. Sing ngidang batak nang 5 tali, Pak Yan? Kerja sama harus ajak tarung, ditu ajak toko-toko, ada coffee shop, ada restoran, ada penginapan. Tuh ajak kerja sama baik parkir segala macam kan. Antos, ngidang tuh. Antos malu. Nah, bin 1500 tuun. Ayo ke Karangasem kene. Bang payu cang Karangasem lah. Eh, Mas Kere, salut. Bo mevaksin mesti memasker. Minggu depan vaksin, Cai? Nino be lengkap. Oh, nih. Noh, dengah-dengah. Apa nih? Karangasem malu. Noh, dengah-dengah. Dan orang yang betul, orang tua nah, bayar tiketnya nah. Nah, yang Pak yang atur tuh.